Ang babayi maalam. The woman is intelligent. Ang babayi maalam. Ang lalaki matambok. The man is fat. Ang lalaki matambok. Ang bata maayo. The child is kind or the child is good, a good child. Ang bata maayo. Ang balay bag-o. The house is new. Ang balay bag-o. Ang pungsod malinong. The nation is peaceful. Ang pungsod malinong. Ang tubig matinlo. The water is clean. Ang tubig matinlo. Ang pagkaon manamit. The food is delicious. Ang pagkaon manamit. Ang bulak preska. The flower is fresh. Ang bulak preska. Ang lamesa matinlo. The table is clean. Ang lamesa matinlo. Ang pulungkuan bag-o. Ang pulungkuan bag-o. The chair is new. Ang eskwelahan manami. The school is good or the school is nice. Ang eskwelahan manami. Ang salakyan mahal. The car is expensive. Ang salakyan mahal. Ang lapis malabog. The pencil is long. Ang lapis malabog. Ang papel madamo. The paper is many, so many paper. Ang papel madamo. Ang kape daan. The coffee is old. Ang kape daan. Ang isda matambok. The fish is fat or big. Ang isda matambok. Ang adlaw mataas. The day is high. Ang adlaw mataas. Adlaw can also mean sun, so the sun is high or the day is high. Ang adlaw mataas. Ang hangin mabaskog. That means the wind is strong. Ang hangin mabaskog. Ang libro mabug-at. The book is heavy. Ang libro mabug-at. Ang simbahan mataas. The church is tall or high. Ang simbahan mataas.